Varesave prijaťeľa le Ježišoskere bešenas andre Betania, so sas vaj 5 kilometri andral o Jeruzalem. Oda sas e Maria the e Magdalena, duj pheňa, the lengero phral o Lazar. Ola pheňa bičhade ko Ježiš, hoj leske te phenen: Rajeja, oda, kas tu rado dikhes, hino nasvalo. Sar o Ježiš šunďa, hoj o Lazar hino nasvalo, ačhiľa mek duj džives pre oda than, kaj sas. Až paľis phenďa le učeňikenge: Aven, džas pale andre Judsko. O učeňika leske phende: Rabbi, ča akana tut kamenas o Židi te murdarel le barenca, a pale ode džas? Soske kames te džal pale? O Tomaš phenďa: No mište, džas the amen, hoj te meras leha. Sar šunďa e Marta, hoj avel o Ježiš, geľa ke leste, ale e Maria bešelas khere. Avke phenďa e Marta le Ježišoske: Rajeja, te ade uľalas, miro phral na muľahas. Ale the akana džanav, hoj savoro, so mangeha le Devlestar, dela tut o Del. O Ježiš lake phenďa: Me som oda, ko uštavel le manušen andral o meriben a del len o dživipen. Oda, ko andre mande pačala, the te merela, dživela. Sako, ko dživel a pačal andre ma, šoha na merela. Pačas oleske? He, me pačav, hoj tu sal o Čhavo le Devleskero. Sar oda phenďa, geľa het a vičhinďa la Maria, peskera pheňa, počoral lake phenďa: O učiťeľis hino ade a vičhinel tut. Avke e Maria avľa ode, kaj sas o Ježiš, a sar les dikhľa, peľa ke leskere pindre a phenďa leske: Rajeja, te ade uľalas, miro phral na muľahas. Avľa leske pharo, sar dikhľa lengeri žaľa. Paľis ľigende le Ježiš ko hrobos, kaj sas o Lazar parundo. O Ježiš lenge prikazinďa: Hazden o bar. E Marta, e phen le muleskeri, leske phenďa: Rajeja, imar khandel, bo imar štar džives hino andro hrobos. Pre oda lake o Ježiš phenďa: So na phenďom tuke, hoj te pačaha, dikheha le Devleskeri slava? Akor hazdle oda bar, kaj pašľolas o mulo. O Ježiš hazdľa upre o jakha a phenďa: Dado, paľikerav tuke, hoj man šunďal. No me džanavas, hoj man furt šunes, ale oda phenďom anglo nipi, so ačhen pašal, hoj on te pačan, hoj man tu bičhaďal. Sar oda phenďa, vičhinďa zorale hangoha: Lazar, av avri! O mulo avľa avri. O pindre the o vasta leske sle zaphandle le faščenca a leskero muj sas zakerdo andre le khosneha. A o Ježiš lenge phenďa: Rozphanden les a muken les te džal. Akor but džene ole Židendar, sar dikhle, so kerďa o Ježiš, pačanďile andre leste. Ale varesave džene lendar gele ko farizeja a phende lenge, so kerďa o Ježiš. Akor zvičhinde o nekbareder rašaja the o farizeja la bara rada a dovakerde pes, hoj murdarena le Ježiš. Andre oda džives džanas duj džene lendar andro foros, so pes vičhinel Emaus. Oda foros hino le Jeruzalemostar vaj 11 kilometri dureder. On peske vakerenas pal savoreste, so pes ačhiľa. Andre oda, sar peske on vakerenas a phučenas jekh avrestar, avľa o Ježiš paš lende a džalas lenca, no on les na prindžarde. O Ježiš lendar phučľa: Pal soste tumenge vakeren le dromeha? A on pharipnaha zaačhile a phende: Ča tu korkoro na džanes, so pes andre kala dživesa ačhiľa andro Jeruzalem? O nekbareder rašaja the amare anglune murša dine te odsudzinel pro meriben a ukrižinde le Ježiš. Ov sas prorokos, zoralo andro lav the andre oda, so kerelas. Amen pes zmukahas pre leste, hoj ov hin oda, so avľa te zachraňinel le Izrael. A imar oda hin trito džives, sar pes kada savoro ačhiľa. Ale varesave amare džuvľa phende, hoj sig tosara gele paš o hrobos a na arakhle ode leskero ťelos. Avle a vakerenas, hoj dikhle le aňjelen a on lenge phende, hoj dživel. Paľis gele varesave džene amarendar kijo hrobos a arakhle savoro avke, sar phende ola džuvľa, ale les na dikhle. O Ježiš lenge phenďa: Tumen nagoďaver manušale, so polokes pačan andro jile ole savoreske, so vakerenas o proroka. Či na mušinďa o Kristus kada savoro te precerpinel a avke te džal andre peskeri slava? A chudňa lenge te sikavel andral o Mojžiš the andral savore proroka, kaj všadzik hin pal leste pisimen. Sar odavle paš oda foros, andre savo džanas, kerelas pes o Ježiš, hoj džala dureder, no on les mangle: Ačh amenca, bo imar zaračol a o džives imar zadžal. Avke geľa andre a ačhiľa lenca. Sar peske lenca bešľa paš o skamind, iľa o maro a paľikerelas, phagerelas a podelas lenge. Andre oda pes lenge phundrade o jakha a on les prindžarde a gele pale andro Jeruzalem. Ode arakhle leskere učeňiken, sar phenenas, hoj o Raj čačes uščiľa the hoj pes sikaďa le Peteriske. A the on vakerenas pal oda, so pes lenge pro drom ačhiľa a sar les prindžarde paš oda, sar phagerelas o maro. Sas posledno kurko le Ježišoskere dživipnaske pre kadi phuv. Ov sas andro Jeruzalem a prekal o džives sikavelas andro chramos le nipen. Jekh džives, sar sas andro chramos, peske bešľa paš e pokladňica a dikhelas, sar o nipi čhivkerenas o love. A dikhľa, hoj but barvale manuša čhide but love. No jekhvareste avľa e čori vdova a čhiďa duj churde love sar duj centi. Akor peske o Ježiš vičinďa le učeňiken ke peste a phenďa lenge: Čačipen phenav tumenge, hoj kadi čori vdova čhiďa buter sar savore okla barvale, so čhivkerenas andre pokladňica. Bo savore okla čhide olestar, so lenge ačhelas, ale oj čhiďa peskere čoripnastar savoro, so la sas pro dživipen. Sar avelas o Ježiš avri andral o chramos, phenďa leske jekh le učeňikendar: Dikh, Rajeja, save šukar bara the save bare stavbi. O Ježiš leske odphenďa: Dikhes kala bare stavbi? Na ačhela ade bar pre bareste. Sa ela tele čhido. Sar imar sas pro Olivovo verchos, phučle lestar, sar sas korkore, o Peter, o Jakob, o Jan the o Andrej: Phen amenge, kana oda ela? Pal soste prindžaraha, hoj pes oda majinel te ačhel? O Ježiš lenge odphenďa: Sar šunena pal o maribena the hoj pes maren, pre varesave thana e phuv razisaľola, ela bari bokh the ňepokoj, akor ma predaran, bo oda mušinel te avel, ale mek na ela o koňec. Vaš mande tumen lena pro sudi, andro sinagogi tumen dena te marel a vaš mande ačhena anglo bare raja the anglo kraľa, hoj lenge te sikaven o čačipen. Vaš oda mušinen te ozoralen. Ma soven, phenďom tumenge anglal sa. O ňebos the e phuv našľona, ale mire lava šoha na našľona. Pre aver džives ode pale ačhelas o Jan the duj leskere učeňika a dikhle le Ježiš, sar odarik pašal predžal, a phende: Dikhen, o Bakroro le Devleskero! Ola duj učeňika les šunde, sar oda phenďa, a gele pal o Ježiš. No o Ježiš visaľiľa a dikhľa len, hoj džan pal leste, a phenďa lenge: So roden? On leske odphende: Učiteľina, kaj bešes? Ov lenge phenďa: Aven a dikhen. Avke gele a dikhle, kaj bešel, a ačhile oda džives ke leste. Jekh ole dujendar sas o Andrej a leskero phral sas o Šimon Peter. O Andrej ešeb arakhľa peskere phrales, le Šimon, a phenďa leske: Arakhľam le Mesijašis, so hin prethodo le Kristus. A anďa les kijo Ježiš. O Ježiš dikhľa pro Šimon a phenďa: Tu sal o Šimon, o čhavo le Jonašiskero. Tu pes vičineha Peter. Pre aver džives peske phenďa o Ježiš, hoj džala andre Galileja. Ode arakhľa le Filip a phenďa leske: Av pal ma. O Filip sas andral o foros Betsaida, odarik khatar sas o Andrej the o Šimon. A o Filip avľa ko Natanael a phenďa leske: Arakhľam oles, pal kaste pisinelas o Mojžiš the o proroka. Ov hin o Ježiš, le Jozefoskero čhavo andral o Nazaret. O Natanael lestar phučľa: Či andral o Nazaret šaj avel vareso lačho? O Filip leske odphenďa: Av a dikh. Sar o Ježiš dikhľa, sar avel o Natanael ke leste, phenďa pal leste: Dikh, čačo Izraelitas. Andre leste nane ňisavo klamišagos. O Natanael phučľa lestar: Khatar man prindžares? O Ježiš leske odphenďa: Mek anglo oda, sar tut o Filip vičinďa, dikhľom tut, sar salas tel oda figovňikos. O Natanael leske odphenďa: Učiteľina, tu sal oda Čhavo le Devleskero. Tu sal oda kraľis le Izraeliskero. O Ježiš leske odphenďa: Tu pačas, bo phenďom tuke, dikhľom tut tel oda figovňikos? Bareder veci sar kada dikheha. Jekh džives peske bešľa o Ježiš paš o moros, zgele pes ke leste igen but nipi. Sar oda dikhľa, geľa andre loďa, bešľa peske a kavke sikavelas savore nipen, so ačhenas avri paš o moros. A phenďa: O manuš geľa te rozčhivkerel o žužo ďiv. A sar rozčhivkerelas, varesave zrnka pele paš o drom, avle o čirikle a chale len. Aver pele pro baruno than, kaj len na sas but phuv, a sig barile, bo na gele but tele andre phuv. Ale sar avľa avri o kham, zlabile, a vaš oda, hoj len na sas o koreňa, šučile avri. Aver pele andro kandre. Chudle te barol, no o kandre len tasade andre. Aver pele andre lačhi phuv a ande hasna, varesave 100, varesave 60 a varesave 30. Kas hin kana pre oda, hoj te šunel, mi šunel. Avle o učeňika a phende leske: Soske lenge vakeres andro podobenstva? Ov lenge odphenďa: Tumenge hin dino te achaľol o garude veci andral o kraľišagos le Devleskero, ale kolenge nane dino. Ale tumare jakha hine bachtale, hoj dikhen, a tumare kana, hoj šunen. Bo čačipen phenav tumenge, hoj but proroka the čačipnaskere kamenas te dikhel oda, so tumen dikhen, a te šunel oda, so tumen šunen. Paľis chudňa o Ježiš peskere učeňikenge te vakerel avri oda podobenstvo. O zrnkos hin o lav le Devleskero. Sako, ko šunel o lav pal oda kraľišagos a na achaľol, akor avel o nalačho a čorel oda, so leske sas sadzimen andro jilo. Kada hin oda, so sas sadzimen paš o drom. A pro baruno than sadzimen hin oda manuš, ko šunel o lav a takoj les radišagoha prilel. Ale nane les koreňis a hino ča pre varesavo časos. Sar avel o pharipen, vaj džan pre leste vaš o lav, takoj oddžal le lavestar. Andro kandre sadzimen hin oda manuš, ko šunel o lav, no o pharipen andre kada svetos the o barvaľipen tasavel andre o lav a nane lestar hasna. Ale andre lačhi phuv sadzimen hin oda manuš, ko šunel o lav, achaľol, a oda imar paľis čačes anel hasna. Vareko anel 100, vareko 60 a vareko 30. Jekh sombat o Ježiš arakhľa manušes, so sas koro calo peskero dživipen. Leskere učeňika lestar phučle: Rabbi, ko kerďa binos, hoj uľiľa koro? Ov vaj leskeri daj the dad? O Ježiš odphenďa: Aňi ov na kerďa binos, aňi leskeri daj the dad. Ale kada pes ačhiľa vaš oda, hoj pes pre leste te sikavel le Devleskeri zor. Sar oda phenďa, čhungarďa pre phuv, kerďa le šľinendar čik a makhľa pro jakha le koreske a phenďa leske: Dža a thov tut andro paňi Siloam. Avke geja a thoďa pes. Avľa pale a dikhelas. Akor phende ola, so paš leste dživenas, the ola, so les mek angle oda dikhle kores te žobrinel: Či oda nane ov, oda, so bešelas a žobrinelas? A ov phenelas: Oda me som. Ov phenďa avri peskero pribehos. Pajis les ľigende ko farizeja a ode pale phenďa avri, so leste sas. Akor phende varesave farizeja: Kada manuš nane le Devlestar, bo na doľikerel o sombat. Aver phenenas: Sar šaj kerel binošno manuš kajse zazraki? A vesekedinenas pes maškar peste. Avke pale phende le koreske: Tu so phenes pal leste, so tuke phundraďa o jakha? Ov phenďa: Hino prorokos. O Židi na pačanas pre leste, hoj sas koro a chudňa te dikhel, medik peske na vičhinde leskera da the le dades. Hino ov kada tumaro čhavo, pal savo tumen phenen, hoj ujija koro? Sar oda, hoj akana dikhel? Leskeri daj the o dad lenge odphende: Džanas, hoj oda hin amaro čhavo the hoj koro ujija, ale sar oda, hoj akana dikhel, na džanas. A o farizeja pre oda phende: Amen džanas, hoj oda Ježiš hino binošno. O manuš, so sas koro, odphenďa: Či hino binošno, me na džanav, ale jekh džanav, hoj somas koro a akana dikhav. A o farizeja pale leske phende: So tuke kerďa? Sar phundraďa tire jakha? Odphenďa lenge: So kamen pale te šunel? Kamen the tumen te el leskere učeňika? Rakinenas leske a phende: Tu sal leskero učeňikos, ale amen sam o učeňika le Mojžišoskere. A tradle les avri. O Ježiš šunďa pal oda, hoj les tradle avri, a sar les arakhľa, phenďa leske: Tu pačas andro Čhavo le manušeskero? Oda, so sas koro, lestar phučľa: Ko hin oda? O Ježiš leske phenďa: Imar les the dikhľal a oda hin oda, so tuha vakerel. Ov phenďa: Pačav, Rajeja, a peľa pro khoča anglal leste. Sar pes o Ježiš narodzinďa, avle andro Jeruzalem varesave goďaver murša pal o vichodos. Sas oda manuša, so sikhľonas pal o čercheňa. Sar doavle andro Jeruzalem, dophučenas pes: Kaj hin oda čhavoro, so pes narodzinďa, hoj te jel o kraľis le Židenge? Bo dikhľam leskeri čercheň pro vichodos a avľam, hoj les te das pačiv a te banďuvas anglal leste. O Herodes, so sas kraľis andre Judea, sas igen choľardo, sar šunďa, so vakerenas ola goďaver murša. Vičhinďa peske le nekbaredere rašajes the le zakoňiken a phučelas lendar: Kaj pes majinel te narodzinel o Mesijašis? On leske phende: Andre judsko Betlehem, bo avke hin pisimen prekal o proroka: Tutar, Betlehem, mange avela o vodcas, savo ľidžala mire manušen, le Izrael, sar bakroren. Akor o Herodes vičhinďa počoral le goďavere muršen a mište pes lendar dophučľa, kana pes lenge sikaďa e čercheň. Avke len bičhaďa andro Betlehem a phenďa: Sar les arakhena, aven mange te phenel, hoj the me te džav a te banďuvav anglal leste. On gele het a e čercheň, savi dikhle pro vichodos, džalas anglal lende, medik na zaačhiľa upral oda than, kaj sas o Ježiš. Sar dikhle e čercheň, igen radisaľile. A sar gele andro kher, arakhle le čhavores la Marijaha, leskera daha. Pele pro khoča a banďonas anglal leste. Phundrade peskere barvaľipena a dine les darunki: somnakaj, kaďidlos the mirha. Ale andro suno lenge o Del phenďa, hoj te na džan pale ko Herodes. Vaš oda gele avre dromeha pale andre peskeri phuv. Sar on odgele, sikaďa pes o aňjelos le Rajeskero le Jozefoske andro suno a phenďa: Ušči a le tuha le čhavores the leskera da a denaš andro Egipt, ačh ode dži akor, medik tuke na phenava. Bo o Herodes rodela le čhavores, hoj les te murdarel. Sar dikhľa o Herodes, hoj o goďaver murša leha thode avri, igen pes choľarďa. Diňa te murdarel savore muršoren dži duj berš, so dživenas andro Betlehem the pašal caľi odi phuv. Akor avľa igen bari žaľa. Sar muľa o Herodes, sikaďa pes o aňjelos andro Egipt le Jozefoske andro suno a phenďa leske: Ušči, le tuha le čhavores the leskera da a dža pale andro Izrael, bo mule avri ola, so kamenas te murdarel le čhavores. A akor pes visarďa pale andro Izrael. Ale sar o Jozef šunďa, hoj o čhavo le Herodesiskero hino kraľis, daranďiľa ode te džal. Vaš oda geľa te bešel andro Nazaret andre Galileja. Paľis zigende le Ježiš ko nekbareder rašaj. Oda sas o židoviko sudos, e bari rada, so pes vičhinelas Sanhedrin. Sle ode savore zakoňika the phuredera. O Peter avelas pal leste dural a doavľa dži andre dvora le nekbareder rašaske. Ode peske bešľa le sluhenca paš e jagori. O nekbareder rašaja the e caľi bari rada kamenas te arakhel vareso pro Ježiš, hoj les te murdaren, ale našči arakhle. But džene avenas a kamenas pro Ježiš vareso te phenel, ale o lava lenge na pasinenas. Duj džene uščile a phende: Amen šunďam, sar phenďa: Čhivava tele kada chramos, so le manušendar sas ačhado, a tel o trin dživesa kerava aver, savo na ela le manušendar ačhado. Akor uščija o nekbareder rašaj, ačhiľa maškar a phučľa le Ježišostar: So ňič na phenes pre oda, so pre tute kala nipi vakeren? Ale o Ježiš sas čhit a na phenďa mek aňi lav. Pale phučľa o nekbareder rašaj le Ježišostar: Sal tu o Kristus, o Čhavo le Devleskero? O Ježiš leske phenďa: Me som. A dikhena, sar bešel o Čhavo le manušeskero pal e čači sera la zorake a sar avel pro ňeboskere chmari. Akor čhingerďa o nekbareder rašaj peskere gada a phenďa: Pre soste amenge mek kampel švedken? Šunďan, sar pes ruhinel. So pre oda phenen? A savore phende, hoj peske zaslužinel te merel. Zaučharenas leske o muj andre, marenas les pal o šero a phenenas leske: Prorokin! Pajis les ile o slugaďa a marenas les le pacenca. Sar sas o Peter tele pre dvora, avľa ode jekh služka le nekbareder rašaskeri. Sar dikhľa, hoj o Peter hin ode, phenďa: The tu salas le Ježišoha. A o Peter phenďa: Me na džanav, pal soste tu vakeres. A geľa odarik avri angle dvora. Sar les pale dikhľa e služka, phenďa olenge, so ode sas: Kada hino tiš jekh lendar. No o Peter pale zaprinďa. Ale na ľikerďa but a pale phende ola, so ode ačhenas, le Peteriske: Tu sal čačes jekh lendar, bo sal andral e Galileja a the o vakeriben tut hin lenca jekh. Ale o Peter iľa pre peste vera: Me na prindžarav ole manušes, pal savo tumen vakeren. A takoj džiľaďa o kohutos dujtovar. Akor avľa le Peteriske pre goďi ola lava, so leske o Ježiš phenďa: Sigeder sar o kohutos duvar džiľavela, tu man trival zradzineha. A chudňa te rovel. Paľis sar džijade jekh chvala, gele pro Olivovo verchos, ale o Judaš o Iškariotsko imar na sas lenca. O Ježiš lenge phenďa: Adi rat man savore omukena, bo hin pisimen: Marava le pastieris a o bakrore pes sa rozdenašena. Ale sar uščava andral o meriben, džava andre Galileja. Akor leske o Peter phenďa: Te tut savore omukena, no me tut šoha na omukava. O Ježiš leske odphenďa: Čačipen tuke phenav, hoj mek adadžives adi rat, sigeder sar o kohutos dujtovar džijavela, tu trival pheneha, hoj man na prindžares. No o Peter mek buter vakerelas: He te mušinava tuha te merel, šoha oda na phenava. A the savore učeňika avke phenenas. Paľis avle pre ajso than, so pes vičhinel Getsemane. Ode phenďa peskere učeňikenge: Bešen tumenge kade, medik man me na modľinava. Iľa peha ča le Peter, le Jakob the le Jan. Le Ježišoske sas igen pharo a phenďa lenge: Miri duša hiňi pro meriben smutno, ačhen kade a ma zasoven. Geľa lendar sikra dureder anglal, peľa pre phuv a mangelas pes, hoj te pes del, či les našči kadi ora obdžal. Dado, tu šaj keres savoro, le mandar kadi kuči, ale na avke, sar me kamav, ale sar tu kames. Pajis avľa a arakhľa len te sovel a phenďa le Peteriske: Soves, Šimon? Jekh ora na birinďal upre te el? Ma soven a modľinen tumen, hoj te na džan andro pokušenie. O Ježiš pes geľa pale te modľinel a vakerelas pale ola lava. Sar avľa pale, arakhľa len pale te sovel a phenďa: Imar dos, avľa odi ora, imar hino pašes oda, so man del andre. Takoj andre oda, medik o Ježiš vakerelas, avľa o Judaš, jekh le 12-endar. Leha avenas but nipi, save sle bičhade le bare rašajendar, le zakoňikendar the le phurederendar. Avle šabľenca the le pacenca andro vasta. O Judaš avľa paš o Ježiš a čumidľa les. Ola nipi takoj chudle le Ježiš a zaphandle les. O Peter iľa avri e šabľa a demaďa le nekbaredere rašaskere sluhas a odčhinďa leske o kan. Andre oda les savore omukle a denašle het. Avke ile le Ježiš het. O slugaďa les ľigende andre andruňi dvora, ode kaj bešelas o Pilat, a vičinde caľi čata. Marenas les pal o šero le pacenca, čhungarenas pre leste, banďonas anglal leste pro khoča a klaňinenas pes leske. Asanas les avri a kavke leske paľikerenas: Mi dživel o Židoviko kraľis! Le kandrendar leske kerde koruna a thode leske la pro šero. Sar lestar imar preačhile te asal, čhide pal leste tele o purpurovo plašťos a urde pre leste leskere gada. Paľis les ľigende avri, hoj les te ukrižinen. Jekh murš, so pes vičinelas Šimon Cirenejsko, džalas pašal. O slugaďa leske prikazinde, hoj ov te ľidžal le Ježišoskero kerestos. Ľidžanas les pro than Golgota, so hin prethodo le lebkengero than. Ode les primarde le cegenca pro križos a ile o križos upre, a sas 9 ori tosara. Sar les ukrižinde, rozulade peske leskere gada a losinenas vaše, hoj ko peske so lela. Upral leskero šero sas pisimen leskeri vina: O Židoviko kraľis. Jekhetane leha ukrižinde the duje živaňen, jekhes pal e čači sera a dujtones pal e balogňi. Ola nipi, so pašal leste predžanas, pes ruhinenas, kerenas le šerenca a phenenas: Tu, so čhives tele o chramos a tel o trin džives les pale ačhaves, pomožin tuke korkoro a av tele pal o kerestos. The o nekbareder rašaja asanas maškar peste le zakoňikenca a phenenas: Avrenge pomožinelas, a peske našťi pomožinel, o Kristus, o Izraelsko kraľis. Akana mi avel tele pal o kerestos, hoj te dikhas u te paťas. 12 orendar pro dilos avľa kaľipen pal caľi phuv a ľikerďa dži 3 ori pal o dilos. A 3 orendar o Ježiš zoraha vičinďa: Eloi, Eloi, lama sabachtani? So hin prethodo: Devla miro! Devla miro! Soske man omukľal? Paľis o Ježiš zorales vriskinďa a muľa. Sas ode the džuvľa, so dikhenas dural. Maškar lende sas the e Marija Magdalena, e Marija e daj le terneder Jakoboskeri the le Jozesiskeri, the mek e Salome, a but aver džuvľa, so leha avle upre andro Jeruzalem. Sar dikhľa o veľiťeľis le slugaďengero, sar o Ježiš cerpinďa the muľa, phenďa: Ov sas čačes o Čhavo le Devleskero. Pregeľa vajkeci čhona olestar, sar o aňjelos phenďa la Marijake, hoj lela čhavoro. O cisaris o Augustus, o Rimaňiko vladaris, phenďa, hoj dojekh manuš te džal andre peskero foros pes te podpisinel andre kňižka. Avke o Jozef la Marijaha gele het andral o Nazaret andro foros le Davidoskero, so pes vičinel Betlehem, bo ov sas ola fajtatar sar o kraľis o David. Medik sle andro Betlehem, avľa e ora la Marijakeri, hoj te porodzinel le čhavores. Vaš oda, hoj na sas prekal lende than, mušinde te džal andre maštalňa. Ode e Marija porodzinďa a pačarďa le čhavores andro pherno. Odi rat pes sikaďa o aňjelos le Rajeskero le pasťjerenge, sar stražinenas pre maľa le bakren. Jekhvareste len zaučharďa andre le Rajeskeri slava a chudle pes igen te daral. Ale o aňjelos lenge phenďa: Ma daran tumen, bo avľom tumenge te phenel jekh baro radišagos, so ela prekal savore nipi. Adadžives tumenge uľiľa andro foros le Davidoskero o Spasiťeľis, so hin o Kristus, o Raj. Avke gele, siďarenas a arakhle la Marija, le Jozef the le čhavores te pašľol andre maštalňa. O pasťjera lenge phende savoro, so šunde pal o čhavoro le aňjelostar. No on pes oleske igen čudaľinenas. Akor la Marijake avľa pre goďi ola veci a gondoľinelas upral oda andre peskero jilo. Sar pregeľa ochto džives a kampľa les te občhinel, dine leske nav Ježiš, savo leske diňa o aňjelos, sigeder sar sas andre la dakero per. Pal o 40 dživesa o Jozef the e Marija avle andro Jeruzalem, hoj te obetinen ode duj holubi, avke sar oda o zakonos prikazinel. Medik sle andro chramos, avľa jekh phureder murš, so pes vičinelas Simeon. O Simeon sas ajso manuš, so pes daralas le Devlestar a sas čačipnaskero. Užarelas pro radišagos le Izraeloskero a o Sentno Duchos sas upral leste. Sas leske sikado le Sentne Duchostar, hoj na merela dži akor, medik na dikhela le Kristus, saves bičhavela o Raj. O Simeon les iľa pro vasta, paľikerelas le Devleske a phenďa: Rajeja, akana šaj merav andro smirom, bo mire jakha dikhle le Spasiťeľis. O Simeon len požehňinďa a phenďa la Mariake, leskera dake: Kada čhavoro kerela oda, hoj but džene andral o Izrael perena abo uščena. But džene pre leste vakerena, a tiro jilo ela dukhado le pharipnastar. Paľis sar o Ježiš uščiľa andral o meriben, sikaďa pes le učeňikenge. O Tomaš ode akor na sas. Sar vakerenas pal oda, hoj dikhle le Rajes, o Tomaš phenďa: Te na dikhava o cheva pal ole cegi, a na thovava miro angušt pre oda than, kaj sas predemado le cegenca, a na thovava miro vast pre leskeri sera, na pačava. Pal ochto džives sas pale leskere učeňika andro kher, a the o Tomaš sas lenca. Akor pale avľa o Ježiš prekal o zarimen vudar, ačhiľa peske maškar lende a phenďa: Smirom tumenge. Paľis phenďa le Tomašiske: Thov tiro angušt kade a dikh pre mire vasta, a an tiro vast a thov les pre miri sera, a na av napačabnaskero, ale pačabnaskero. O Tomaš leske odphenďa: Miro Raj the miro Del. O Ježiš leske phenďa: Tomaš, pačanďiľal, bo man dikhľal. Bachtale hine ola, so na dikhle a pačanďile. Aver džives pes sikaďa o Ježiš pro verchos andre Galileja a phenďa: Hin mange diňi savori zor pro ňebos the pre phuv. Avke džan a keren mange učeňiken andral savore narodi. Bolen len andro nav le Dadeskero, le Čhaskero the le Sentne Duchoskero, a sikaven len te doľikerel savoro, so tumenge phenďom. Dikhen, me som tumenca sako džives, medik na ela o koňec le svetoha. Sar sle andro Jeruzalem, sikaďa pes o Ježiš pale le učeňikenge a phučľa lendar, či len hin vareso te chal. On leske podine kotor peki riba, ov iľa a chaľa la anglal lende. Phenďa lenge: Kada hin mire lava, so tumenge vakeravas, mek sar somas tumenca, hoj pes mušinel te ačhel savoro, so hin pal mande pisimen andro zakonos le Mojžišoskero, andro žalmi the andro proroka. Phenďa lenge: Avke hin pisimen, a avke mušinďa o Kristus te cerpinel, a pro trito džives te uščel andral o meriben. A mušinel pes te vakerel andre leskero nav, hoj pes o manuša andral savore narodi te visaren le binendar, a te odmukel pes lenge o bini. A tumen san ola, so vakerena pal oda, so dikhľan. Dikh, me tumenge bičhavava oda daros, pal savo miro Dad phenďa, hoj tumen dela. Ale tumen ačhen andro foros Jeruzalem, medik na avena urde andre zor uprunestar. Paľis len iľa avri dži andre Betanija, hazdľa peskere vasta a diňa len o požehnaňie. Sar oda kerelas, geľa lendar sikra dureder, a sas ilo upre andro ňebos. On banďile anglal leste, avle pale andro Jeruzalem bare radišagoha, a lašarenas the bararenas le Devles. Amen. O manuša avenas pal caľi phuv, bo e sprava pal o Ježiš imar igen džalas maškar o nipi. Savore les kamenas te dikhel. Jekh džives geľa o Ježiš upre pro verchos a kazinelas peskere učeňikenge. O nipi dikhenas a šunenas, sar o Ježiš sikavelas. Bachtale hine o čore pro duchos, bo lengero hino o ňeboskero kraľišagos. Bachtale hine ola, so roven, bo o Del lenge dela pale o radišagos. Bachtale hine o ciche, bo lengeri ela e phuv. Bachtale hine ola, so hine bokhale the smedne pal o čačipen, bo on ena čaľarde. Bachtale hine ola, so anen o smirom, bo on pes vičinena le Devleskere čhave. Ma gondoľinen tumenge, hoj avľom te prephagel o zakonos abo le proroken. Na avľom te prephagel, ale te pherďarel. Sako, ko oda doľikerela a sikavela, oles vičinena baro andro ňeboskero kraľišagos. Šunďan, hoj sas phendo le phurenge: Na murdareha. Oda, ko murdarďahas, mušinel te džal anglo sudos. Ale me tumenge phenav, hoj sako, ko rušel pre peskero phral a nane les vaš soske, mušinel te džal anglo sudos. Šunďan, hoj sas phendo: E jakh vaš e jakh, o dand vaš o dand. Ale me tumenge phenav, hoj ko tut demel pal jekh čham, sikav the aver. Šunďan, hoj sas phendo le phurenge: Kameha tire pašutnes, a našči avri ačheha oles, so pre tu džal. No me tumenge phenav: Kamen olen, so pre tumende džan, a mangen pes ko Del vaš ola, so tumen tele dikhen a džan pre tumende, hoj te aven o čhave peskere Dadeske. Merkinen tumenge, hoj te na den tumare love le čoren anglo manuša avke, hoj tumen te dikhen, bo paľis imar tumenge na počinela pale tumaro Dad, so hino andro ňebos. Ma skiden tumenge o barvaľipen pre phuv, kaj len e hardza the o kirme chan, kaj pes dochuden o živaňa a čoren, ale skiden tumenge o barvaľipen andro ňebos. Mangen, a ela tumenge dino. Roden, a arakhena, durkinen, a o vudar pes tumenge phundravela. Bo sako, ko mangel, lel, a ko rodel, arakhel, a oleske, ko durkinel, pes phundravela. Savoro, so kamňanas, hoj tumenge o manuša te keren, oda keren the tumen lenge. Bo oda hin o zakonos the o proroka. Na sako, ko mange phenel: Rajeja, Rajeja, džala andro ňeboskero kraľišagos, ale oda, ko kerel e voľa mire Dadeskeri, so hino andro ňebos. O nipi pes igen čudaľinenas upral leskero sikaviben, bo ov len sikavelas sar oda, kas hin pravos the zor, a na sar lengere zakoňika. O Ježiš le učeňikenca džalas andro Jeruzalem. Sar imar sle pro Olivovo verchos, so hin paš o foros, o Ježiš zaačhiľa. O Ježiš bičhaďa duje peskere učeňiken, hoj te len le somaricis, a phenďa lenge: Te tumendar vareko phučela: So oda keren? Phenen leske: Le Rajeske les kampel, ale paľis les takoj anela pale. Gele a arakhle le somaricis zaphandles avri paš o vudar a odphandle les. O nipi, so ode ačhenas, phende lenge: Soske odphanden le somaricis? On lenge odphende avke, sar lenge phenďa o Ježiš, a mukle len te džal. Avke ande le somaricis kijo Ježiš, čhide pre leste peskere gada, o Ježiš peske pre leste bešľa a džalas dromeha andro Jeruzalem. But manuša rakinenas peskere gada pro drom a aver čhingerenas o prajti pal o palmi, rakinenas pro drom. Ola nipi igen radisaľonas, džanas angle leste the pal leste a vičinenas: Hosana! Bachtalo, ko avel andro nav le Rajeskero! Bachtalo hin o kraľišagos amare dadeskero le Davidoskero, savo imar avel! Kavke o Ježiš geľa andro Jeruzalem, paľis avľa andro chramos a savoro peske predikhľa. Rači geľa le učeňikenca avri andre Betanija. Pre aver džives avle pale andro Jeruzalem a o Ježiš geľa andro chramos. Chudňa te tradel avri olen, so cinenas the bikenenas ode o veci. Previsarďa o skaminda olenge, so vatinenas o love, the olenge, so bikenenas le holuben. A na domukľa ňikaske, hoj vareso te preľidžal prekal o chramos. O Ježiš phenďa: Či nane pisimen, hoj miro kher pes vičinela kher mangipnaskero prekal savore narodi? A tumen lestar kerďan kher prekal o živaňa. Šunde ada o zakoňika the o nekbareder rašaja a rodenas, sar les te murdaren. Daranas lestar, bo le nipenge sas pre dzeka, so o Ježiš sikavlas. No oda džives na kerde le Ježiš ňič. Sar zaračiľa, geľa o Ježiš le učeňikenca pale avri andral o foros. Akana imar le Ježiš sas štar učeňika. Lengere nava sas o Andrej, leskero phral o Šimon Peter, o Filip the o Natanael. Sar zachudle leha te phirel, sas bijav andro gav Kana. O Ježiš the leskere učeňika sas vičimen pro bijav a sas ode the leskeri daj, e Maria. Ačhiľa pes ajsi veca, hoj oda, so kerďa o bijav, pes ladžalas vaš oda, bo dodžalas leske e mol. Akor avľa e Maria pal o Ježiš a phenďa: Nane len imar mol. O Ježiš lake phenďa: Džuvľije, so man andre oda? Mek na avľa miri ora. Ale leskeri daj phenďa le sluhenge: Savoro, so tumenge phenela, keren. A ačhenas ode šov barune kanti pro paňi, hoj pes o Židi te thoven pal lengeri tradicija. Andre dojekh rešťolas vaj po 100 litri. O Ježiš phenďa le sluhenge: Pheraren o kanti le paňeha. A pherarde len dži upre. Paľis lenge phenďa: Len andral a ľidžan oleske, so kerel o bijav. Sar ov koštoľinďa o paňi, sas imar čerimen pre mol. Na džanelas, khatar hiňi, ale o sluhi, so ile le paňestar, džanenas. Paľis oda, ko kerďa o bijav, vičinďa pre sera le ternes a phenďa leske: Dojekh manuš thovel pro skamin ešeb e lačhi mol. No sar imar buter pile, paľis del e goreder, ale tu mukľal e lačhi mol dži akana. Kada ešebno zazrakos, so o Ježiš kerďa, pes ačhiľa andre Kana Galilejsko. Sikaďa peskeri slava a leskere učeňika andre leste pačanďile. Paľis pal o bijav o Ježiš geľa andro Kafarnaum peskera daha, le phralenca the peskere učeňikenca. A ode ačhile vajkeci dživesa. Andral o Kafarnaum o Ježiš avľa andro Jeruzalem, bo sas e Patraďi. Pal e Patraďi o Ježiš geľa peskere učeňikenca pale andre Galileja. Avke avľa andre Samarija, andro foros, savo vičinen Sichar, so sas pašes paš odi phuv, so diňa o Jakob peskere čhaske le Jozefoske. Ode sas e chaňig le Jakoboskeri. O Ježiš sas trapimen le dromestar, avke peske bešľa paš e chaňig, a sas vaj 12 ori pro dilos. Leskere učeňika odgele andro foros te cinel varesavo chaben. Medik on sle andro foros, avľa jekh džuvľi andral e Samarija te cirdel o paňi. O Ježiš lake phenďa: De man te pijel. Akor lestar odi džuvľi, e Samaritanka, phučľa: Sar oda, hoj tu Židos manges mandar, džuvľatar andral e Samarija, te pijel paňi? Bo o Židi na vakeren le Samaritanenca. O Ježiš lake odphenďa: Tu na džanes le Devleskero daros a oles, ko hin oda, so tuke phenel: De man te pijel. Te džanďalas, mangľalas les, ov tut diňahas o džido paňi. A e džuvľi leske phenďa: Rajeja, se nane tut aňi vedros a e chaňig hiňi bari. Akor khatar tut hin o džido paňi? O Ježiš lake odphenďa: Sako, ko pijela kale paňestar, ela pale smedno. Ale ko pijela ole paňestar, so les me dava, oles na smedzinela ňigda. Ale oda paňi, so les me dava, ačhela andre leste sar e chaňig, so dela večno dživipen. E džuvľi leske odphenďa: Rajeja, de man andral oda paňi, hoj man te na smedzinel a te na phirav kade paňeske. O Ježiš lake pre oda phenďa: Dža, vičin tire romes a av kade. E džuvľi leske odphenďa: Nane man rom. O Ježiš lake odphenďa: Mište phenďal, hoj tut nane rom, bo sas tut pandž roma, a oda, kaha sal akana, nane tiro rom. Ada phenďal čačo. Akor leske e džuvľi phenďa: Rajeja, dikhav, hoj sal prorokos. Amare dada pes modľinenas ko Del pre kada verchos, a tumen phenen, hoj andro Jeruzalem hin oda than, kaj pes kampel te modľinel. O Ježiš lake odphenďa: Avel e ora, kana tumen na modľinena ko Dad aňi pre kada verchos, aňi andro Jeruzalem. Ale avel e ora, a imar hiňi akana, hoj o čače modľitebňika pes modľinena ko Dad andro duchos the andro čačipen, bo o Dad rodel ajse modľitebňiken, so oda avke kerena. E džuvľi leske phenďa: Džanav, hoj avela o Mesijašis, so pes vičinel Kristus. Sar ov avela, phenela amenge savoro. O Ježiš lake odphenďa: Me som, so tuha vakerav. Akor e džuvľi mukľa ode peskero vedros, geľa andro foros a phenďa oda le nipenge: Aven, dikhen le manušes, so mange phenďa savoro, so kerďom. Či nane ov o Kristus? Akor o manuša andral o gav avenas ko Ježiš. But Samaritana andral oda foros pačanďile andro Ježiš prekal odi džuvľi, so oj vakerlas. No sar ode sas duj dživesa, mek buter džene pačanďile leskere laveske a phenenas la džuvľake: Amen imar pačas na ča vaš oda, so tu phenďal, ale he korkore šunďam a džanas, hoj ov hino čačes o Zachrancas le svetoskero. Le Ježiš imar sas šov murša, saven vičinďa. Lengere nava sas Peter, Andrej, Jakob, Jan, Filip the Natanael. On sle leskere ešebne učeňika. Andre jekh džives, sar o Ježiš preačhiľa te kazinel paš o Galilejsko moros, predžalas pašal jekh than, kaj kampelas te počinel o clo. Ode dikhľa jekhe colňikos, savo sas Židos. O Ježiš leske phenďa: Av pal mande. Ov uščiľa, mukľa savoro, so les ode sas, a geľa pal leste. Leskero nav sas Levi, abo Matuš. Ov, o Levi, kerďa hosťina andre peskero kher. Paš oda, sar chanas, varesave leskere prijaťeľa avle ke leste andro kher a bešle peske tele a chudle te chal le Ježišoha the leskere učeňikenca. Le Leviskere prijaťeľa sas tiš colňika, save na doľikernas o židoviko zakonos. O farizeja dikhle, hoj o Ježiš bešel a chal le binošne manušenca. Kada igen choľarďa le farizejen a phende leskere učeňikenge: Sar oda, hoj pijel the chal le colňikenca the le binošnenca? A sar ada šunďa o Ježiš, phenďa lenge: Le sastenge na kampel le doktoris, ale le nasvalenge. Me na avľom te vičinel le čačipnaskeren, ale le binošnen kijo pokaňje. Andre jekh džives, sar o Ježiš but kazinelas the sasťarelas, geľa upre pro verchos, kaj pes modľinelas caľi rat, hoj te džanel, kas peske te lel avri. Pre aver džives vičinďa ke peste varesaven olendar, so imar phirenas pal leste. Lendar o Ježiš ačhaďa 12 učeňiken, hoj te aven apoštola. Kala hin ola 12: o Šimon, saveske diňa nav Peter, o Jakob the leskero phral o Jan, le Zebedeskere čhave, a mek o Andrej, o Filip, o Bartolomej, o Matuš, o Tomaš the o Jakob, le Alfeskero čhavo, o Tadeus, o Šimon Kanaansko the o Judaš Iškariotsko, so les paľis the zradzinďa. O Ježiš peske iľa avri ole dešudujen, hoj te aven leha a hoj te džan te kazinel. Ov len diňa zor, hoj te traden avri le demonen a hoj te sasťaren le nasvalen. Sikavelas len, sar odi buči te kerel. Avke o Ježiš barolas avri andro Nazaret, peskera daha, la Marijaha, the lakere romeha le Jozefoha. O čhavoro zoraľolas pro duchos, sas igen goďaver, a le Devleskero požehnaňie sas upral leste. A leskeri daj the o dad phirenas sako berš pre Patraďi andro Jeruzalem, andro chramos. Sar leske sas 12 berš, ile le Ježiš peha pre oda baro drom. Sar pregeľa e Patraďi, e daj the o dad gele pale khere. O čhavoro o Ježiš ačhiľa andro Jeruzalem, a o Jozef the leskeri daj olestar na džanenas. Gondoľinenas peske, hoj hino varekaj maškar o nipi. Pregele jekh džives drom, a paľis les rodenas maškar e famelija the maškar ola, so les džanenas. Phučenas savorendar the la fameľijatar, ale ňiko les na dikhľa. Sar les na arakhle, gele pale andro Jeruzalem a rodenas les. O Jozef the e Marija rodenas le Ježiš andro foros, a pal o trin džives les arakhle andro chramos. Bešelas maškar o učiteľa the maškar o zakoňika. Šunelas len a phučelas lendar. Savore, so les šunenas, pes čudaľinenas upral leskeri goďi the upral oda, sar lenge odphenelas. Sar les dikhle o Jozef the e Marija pre oda than, igen pes čudaľinde. E daj leske phenďa: Čhavoreja, soske amenge oda kerďal? Tiro dad the me tut rodahas a darahas pal tu. O Ježiš lenge phenďa: Soske man rodenas? Se na džanenas, hoj mušinav te el andre mire Dadeskero kher? Ale on na achaľile, so ov phenďa. Geľa pale la Marijaha the le Jozefoha andro Nazaret. A šunelas len furt. No leskeri daj garuvelas savore kala lava andre peskero jilo. O Ježiš barolas andro goďaveripen a barolas the pro ťelos, sas les milosť anglo Del, a o nipi les rado dikhenas. Avke o Ježiš muľa ukrižimen maškar o duj živaňa. Sar zaračija, avľa jekh manuš, o Jozef Arimatsko, ko Pilat, a mangľa les, či šaj parunel le Ježišoskero ťelos. Ov sas tiž leskero učeňikos. Avke o Pilat rozkazinďa, hoj leske les te den. O Jozef iľa o ťelos a zapačarďa les andre lepeda. Thoďa les andre peskero nevo hrobos, savo kerďa avri andre skala, a zaučarďa andre le hroboskero vudar bare bareha a geľa het. Pre aver džives, sombatone, pes zgele o nekbareder rašaja the o farizeja ko Pilat a phende: Rajeja, avľa amenge pre goďi, hoj oda zvodcas phenďa, medik dživelas: Pal o trin džives uščava andral o meriben. Amen daras, hoj leskere učeňika te na čoren leskero ťelos a phenena, hoj ov uščija andral o meriben. A o Pilat phenďa: Hin tumen slugaďa, džan a merkinen pre leste, sar ča džanen. Avke on gele, zapečaťinde andre o bar a dine le slugaďenge mište te merkinel. Pal o sombat, sar imar avel avri o kham pro ešebno džives andro kurko, gele e Marija Magdalena the oki dujto Marija te dikhel o hrobos. O bar mek sas ode. E phuv zorales razisaľiľa, bo o aňjelos le Rajeskero avľa tele andral o ňebos, odcirdňa o bar pašal o vudar a bešľa peske upre. O slugaďa pes lestar avke daranďile, hoj ačhile sar mule. A oda aňjelos phenďa le džuvľenge: Tumen ma daran, bo džanav, hoj roden le Ježiš, oles, so sas ukrižimen. Aven, dikhen oda than, kaj pašťolas o Raj. Džan sigo te phenel leskere učeňikenge, hoj uščija andral o meriben, a džal anglal tumende andre Galilea a ode les dikhena. Avle sigo avri andral o hrobos daraha the bare radišagoha a denašenas oda te phenel leskere učeňikenge. A sar oda džanas te phenel leskere učeňikenge, jekhvareste pes lenca o Ježiš arakhľa a phenďa lenge: Smirom tumenge. Banďonas anglal leste a chudenas pes leskere pindrendar. Akor lenge o Ježiš phenďa: Ma daran tumen. Džan te phenel mire phralenge, hoj te džan andre Galilea, a ode man dikhena. Odi rat uščiľa o Ježiš pašal o račakero chaben, čhiďa tele o uprune gada, a iľa e leketa a phandľa la pašal peste. Paľis čhiďa o paňi andro lavoris, chudňa te thovel o pindre le učeňikenge a khoselas la leketaha, so sas phandľi pašal leste. Sar avľa ko Šimon Peter, phenďa leske o Peter: Rajeja, tu mange thoves o pindre? O Peter leske mek phenďa: Šoha tuke na domukav, hoj mange te thoves o pindre. Ale o Ježiš leske odphenďa: Te tuke na thovava o pindre, na aveha buter miro učeňikos. Pre oda leske o Šimon Peter phenďa: Rajeja, na ča mire pindre, ale the o vasta, the o šero. O Ježiš leske phenďa: Oda, ko pes thoďa, oleske kampel te thovel ča o pindre. Pal oda, sar lenge thoďa o pindre, iľa peske o gada, bešľa peske pale a phenďa lenge: Achaľiľan, so tumenge kerďom? Tumen man vičinen Učiťeľina the Rajeja, a mište phenen, bo me som. Akor te me, tumaro Raj the Učiťeľis, tumenge thoďom o pindre, ta the tumen thoven o pindre jekh avreske. Me tumenge sikaďom sar te kerel, hoj the tumen te keren avke sar me. Phenav tumenge, hoj o sluhas nane bareder sar leskero raj. Aňi oda, so sas bičhado, nane bareder sar oda, ko les bičhaďa. Akana te oda džanen, bachtale san, te oda the keren. Sar oda vakerelas o Ježiš, sas leske phares pro jilo a phenďa lenge phundradones: Phenav tumenge, hoj jekh tumendar man dela andre. Akor o učeňika dikhenas jekh pre aver a na achaľonas, hoj pal kaste vakerel. O Ježiš phenďa: Oda, kaske me cinďarava o maro a podava leske. Cinďarďa o maro a diňa le Judašiske, čhaske le Šimonoskere Iškariotskere. Ov takoj, sar iľa oda maro, geľa avri andre rat. No o učeňika na achaľile, soske o Judaš geľa het. Sar chanas jekhetane, iľa o Ježiš o maro, paľikerďa, phagerelas, delas lenge a phenďa: Len, chan, kada hin miro ťelos. Paľis iľa e kuči, paľikerďa, diňa lenge a pile andral savore. Phenďa lenge: Kada hin miro rat ola neva zmluvake, so pes čhorďol avri vaš o but manuša. Čačipen tumenge phenav, hoj imar buter šoha na pijava olestar, so barol pre viňica, dži akor, medik les na pijava nevo andro kraľišagos le Devleskero. O Ježiš imar dokončinďa peskeri buči andre Galileja a mušinďa te džal andre Judeja pre oki sera le paňeske Jordan. O nipi avenas ke leste a ov len chudňa te sikavel avke sar furt. Paľis džalas upre andro Jeruzalem. Sar džalas pal o drom, avľa ke leste jekh terno manuš, peľa anglal leste pro khoča a phučľa lestar: Lačho Učiťeľina, so te kerav, hoj man te dochudav andro večno dživipen? O Ježiš leske phenďa: Soske man vičines lačho? Ňiko nane lačho, ča jekh o Del. O prikazaňja džanes: Na murdareha, na kereha lubipen, na čoreha, na garuveha o čačipen andre, ňikas na občoreha, ľiker tuke la da the le dades. Ov leske odphenďa: Učiťeľina, savoro kada imar terňipnastar doľikerav. Akor pre leste dikhľa o Ježiš kamibnaha a phenďa leske: Mek vareso tuke kampel. Dža, biken savoro, so tut hin, a rozde le čorenge, a ela tut o barvaľipen andro ňebos. Paľis av a phir pal ma. Sar šunďa ola lava, ačhiľa smutno a geľa het, bo sas les but barvaľipen. O Ježiš dikhľa pašal peste a phenďa peskere učeňikenge: Dikhen, sar phares avena ola, so len hin o barvaľipen, andre Devleskero kraľišagos. O učeňika pes igen čudaľinenas leskere lavenge a o Ježiš lenge mek phenďa kada: Lokeder hin la ťavake te predžal prekal e suvakeri chev sar le barvaleske andro kraľišagos le Devleskero. On pes igen čudaľinenas a jekh avreske phenenas: Ta akor ko šaj avel zachraňimen? O Ježiš dikhľa pre lende a phenďa lenge: O manuša pes našťi korkore zachraňinen, ča o Del šaj, bo o Del šaj kerel savoro. Akor o Peter phenďa: Dikh, amen omukľam savoro a geľam pal tu. O Ježiš leske odphenďa: Sako, ko omukľa vaš ma the vaš o evaňjelium peskero kher, vaj le phralen, abo le pheňen, vaj la da, abo le dades, vaj le čhaven, abo e maľa, oleske ela dino buterval ajci mek andre kala dživesa. The te akana andre kala dživesa pre leste džana, ela le šelvar ajci khera, phrala, pheňa, daja, čhave the maľi, a andre oda džives, so avela, mek the večno dživipen. Pal oda vaj šov čhon, sar pes o Zachariáš the Elžbeta dodžande, hoj len ela čhavoro, o Del bičhavel le aňjelos andro Nazaret ke Maria, oj sas zasľubimen le Jozefoha. O aňjelos phenďa: Smirom tuke, o Raj tut igen požehňinďa. E Maria na achaľa oleske, hoj so o aňjelos phenďa, vaš oda pes zagondoľinďa upral leskere lava. O aňjelos dureder phenďa: Tu sal pre dzeka le Devleske. Narodzinela pes tuke muršoro a deha leske nav Ježiš. Ov ela o čhavo le Nekbaredereskero. Ov ela kraľis, avke sar sas o David, a leskero kraľišagos ňikda na skončinela. Ale e Maria phenďa: Me mek na dživav romeha, sar pes oda šaj ačhel? O aňjelos lake odphenďa: O Sentno Duchos avela a le Devleskeri zor pre tu bešela, vaš oda ov pes vičhinela čhavo le Devleskero. Akor e Maria phenďa: Me som e služobňička le Rajeskeri, mi ačhel pes avke, sar phenďal. Paľis o aňjelos odgeľa. Pal oda, sar pes oda ačhiľa, geľa e Maria te dikhel la Elžbeta, bo oj sas lakeri nena. Sar e Elžbeta dikhľa la Maria a šunďa, hoj lake paľikerel, akor jekhvareste pes ande late o čhavoro čhalaďa. Paľis e Alžbeta sas pherarďi le Sentne Duchoha a phenďa: Igen požehňimen sal maškar o džuvľa a požehňimen hin o čhavoro, so hin andre tute. Akor e Maria phenďa: Miro jilo lašarel le Rajes. Savore manuša man vičinena požehňimen vaš oda, hoj o Del mange kerďa bare veci. Sar pes o Jozef dodžanďa, hoj e Maria užarel čhavores, sas olestar smutno a kamľa la Maria te omukel. Ale na kamľa la te anel andre ladž anglal o manuša. Ale angle oda, sar oda kamľa te kerel, sikaďa pes leske o aňjelos andro suno a phenďa: Jozef, na dara tut te lel la Maria romňake, bo o čhavoro, saves užarel, hin le Sentne Duchostar. O aňjelos dureder vakerelas: Narodzinela pes lake muršoro a deha leske nav Ježiš vaš oda, bo ov zachraňinela peskere nipen andral lengere bini. Pal oda suno avľa o Jozef ke Maria a iľa la romňake. Oda savoro pes ačhiľa avke, sar o Raj phenďa pal o prorokos Izajaš: E pačivaľi porodzinela muršores a vičinena les Imanuel, oda hin o Del amenca. Jekh džives geľa pale o Ježiš andro foros Kafarnaum a but džene pes dodžanle, hoj hino khere. Sar pes dodžanle, takoj pes zgele ajci manuša, hoj imar na sas kaj te ačhel aňi paš o vudar. A vakerelas lenge o lav le Devleskero. Maškar o manuša sas o zakoňika the o farizeja the le zakonoskere učiteľa. On avle andral savore gavora andral e Galileja the andral e Judsko the andral o Jeruzalem. Andre oda avle ode štar murša, so ľidžanas pro haďos jekhe manušes, so sas bango. A rodenas drom, sar les te dochudel andro kher a te thovel les anglo Ježiš. No vaš oda, hoj ode sas but nipi, na sas len khatar te džal andre. Akor jekh lendar phenďa: Zmukas les tele prekal o pados. Avke ande le nasvales upre pro kher, pro pados, kaj kerde bari chev. A zmukle les tele le haďoha prekal o pados maškaral ode, kaj sas o Ježiš. Sar dikhľa o Ježiš lengero pačaben, phenďa o Ježiš le bangeske: Manušeja, odmukle tuke hin o bini. No varesave zakoňika the o farizeja chudle te vakerel maškar peste: Ko hin kada manuš, hoj pes kavke ruhinel? Ňiko našči odmukel o bini, ča jekh o Del. Ale o Ježiš džanelas, so peske gondoľinen, a phenďa lenge: So oda gondoľinen andre tumare jile? So hin lokeder te phenel: Odmukle tuke hin o bini, či te phenel: Ušči u dža? Ale vaš oda, hoj te džanen, hoj le Čhas le manušeskeres hin pravos the zor te odmukel pre phuv o bini, phenďa le bangeske: Tuke phenav: Ušči, le tuke tiro haďos a dža khere. O bango, so našči phirelas, takoj anglal lende uščiľa a iľa o haďos. Ov geľa khere pre peskere pindre a lašarelas le Devles. Akor pes savore džene chudle te čudaľinel a lašarenas le Devles a phenenas: Adadžives dikhľam oda, so mek ňikda na dikhľam. Paľis sar o Ježiš čaľarďa oda baro zastupos pandže marenca the duje ribenca, bičhaďa peskere učeňiken, hoj te džan andre loďa a te džan anglal pre dujto sera le moroske, medik ov na rozmukela le nipen. Rozmukľa le nipen a geľa pes pro verchos korkoro te modľinel. Sar zaračiľa, sas ode korkoro. E loďa le učeňikenca imar sas maškar o Galilejsko moros. O vlni laha čhivkerenas, bo phurdelas zoraľi balvaj. O Ježiš dikhľa, hoj o učeňika našči ľidžanas e loďka mište, bo e balvaj phurdelas nalačhe smeroha. Paľis sar imar vidňisaľolas, ale mek sas rat, phirelas o Ježiš pal o moros a avľa ke lende. O učeňika les dikhle te phirel pal o moros a predaranďile. Džanle, hoj dikhen varesave mules, a vriskinde daratar: Jaj, mulo! Ale o Ježiš ke lende takoj prevakerďa: Ma izdran, me som, ma daran tumen. O Peter leske phenďa: Rajeja, te sal oda tu, phen mange, hoj te džav ke tu pal o paňi. A o Ježiš phenďa: Av. O Peter geľa avri andral e loďa, phirelas pal o paňi a džalas ko Ježiš. Ale sar dikhľa pre zoraľi balvaj, daranďiľa, chudňa te tašľol a vriskinďa: Rajeja, zachraňin man! O Ježiš takoj nacirdňa o vast, zachudňa les a phenďa: Manušeja, savo cikno pačaben tut hin. Soske na pačahas? Sar o Ježiš the o Peter gele pale andre loďka, e balvaj preačhiľa te phurdel. A o učeňika pes čudaľinenas, banďonas anglal leste a phenenas: Tu sal čačes o Čhavo le Devleskero. Jekh džives pes ačhiľa oda, hoj varesavo zakoňikos avľa a probajinelas les: Učiťeľina, so majinav te kerel, hoj man te el o večno dživipen? O Ježiš leske phenďa: So hin pisimen andro zakonos? So ode genes? Ov odphenďa: Kameha le Rajes, tire Devles, andral calo tiro jilo, andral caľi tiri duša, andral caľi tiri zor, andral caľi tiri goďi, a le pašutne manušes avke sar pes korkores. O Ježiš leske phenďa: Mište odphenďal, kada ker a dživeha. Ale o zakoňikos kamelas te presikavel peskero čačipen a phučľa lestar dureder: A ko hin mange oda pašutno manuš? Pre oda leske o Ježiš odphenďa: Varesavo manuš džalas andral o Jeruzalem tele andro Jericho a chudle les o živaňa. Čhide leske tele o gada a marde les, gele het a mukle les ode jepaš mules. Džalas ole dromeha tele varesavo rašaj, a sar les dikhľa, obgeľa les pal oki sera. Avke the o Levitas, sar džalas tele, avľa paš oda than, a sar les dikhľa, obgeľa les pal oki sera sar o rašaj. No paľis avľa varesavo Samaritanos, džalas peske ole dromeha, a sar les dikhľa, avľa leske pharo pre leste. Avľa ke leste, čhiďa leske pro rani oľejos the mol a phandľa leske len andre. Thoďa les pre peskero somaris, ľigenďa les andro sovibnaskero kher a starinďa pes pal leste. Pre aver džives, sar džalas het, iľa avri 2 denara, diňa le chulajiske a phenďa: Starin tut pal leste, a te tut mola buter, me tuke počinava, sar džava kadarik pale. Ko kale trinendar pes tuke dičhol, hoj sas pašutno manuš oleske, kas chudle o živaňa? Ov odphenďa: Oda, ko sas ke leste jileskero. Akor leske o Ježiš phenďa: Dža a ker he tu avke. Sar dovakerďa o Ježiš savore kala lava, phenďa peskere učeňikenge: Džanen, hoj mek duj džives a ela Patraďi, a le Čhas le manušeskeres dena te ukrižinel. Akor pes zgele o nekbareder rašaja, o zakoňika the o phuredera le nipengere andre dvora ko nekbareder rašaj, so pes vičinel Kajfaš. Dovakerde pes, hoj chudena le Ježiš klamišagoha a murdarena les. No on pes daranas le nipendar, bo o nipi igen kamenas le Ježiš. Vaš oda phende avke: Na pre Patraďi, hoj te na pre amende džan o nipi. O Judaš Iškariotsko, jekh ole 12-endar, geľa pal o nekbareder rašaja, hoj les te del andre. Ov lendar phučľa: So man dena, te les tumenge dava andre? Sar oda on šunde, radisaľile a phende leske, hoj les dena 30 rupune love. A o Judaš akorestar rodelas drom, sar les te del andre. Ešebno džives, sar pes chal o marikľa, akor sar pes mundarel o patraďakero bakroro, phende o učeňika le Ježišoske: Kaj kames, hoj te džas a te keras tuke le bakrores? Kaj les kames te chal? Akor bičhaďa duje peskere učeňiken a phenďa lenge, hoj so te keren: Džan andro foros. Ode pes tumenca arakhela manuš, savo ľidžala o paňi andro džbanos, džan pal leste. Sar on doavle andro foros, arakhle pes ole manušeha, so ľidžalas o paňi, presňe avke, sar lenge o Ježiš phenďa. A phende: O učiťeľis tutar phučel: Kaj hin miro kher, andre savo majinav te chal le učeňikenca le bakrores? Oda manuš lenge sikaďa upruno baro kher, kaj sas sa pripravimen pre Patraďi. Peter the o Jan pripravinde sa, hoj o Ježiš te chal peskere učeňikenca o patraďakero chaben. Oda sas odi rat, sar o Judaš diňa le Ježiš andre. Ačhiľa pes, hoj o Ježiš džalas andro Jeruzalem prekal e Samaria the Galileja. Sar džalas andre varesavo forocis, arakhle pes leha 10 malomocne murša, save ačhile dural a zoraha vriskinenas: Rajeja, Ježiš, av ke amende jileskero! Sar len dikhľa, phenďa lenge: Džan a sikaven tumen le rašajenge. Andre oda, sar džanas, pes ačhiľa, hoj sas obžužarde. A sar dikhľa jekh lendar, hoj sasťiľa avri, avľa pale a zorale hangoha lašarelas le Devles. Peľa pro muj paš le Ježišoskere phindre a paľikerelas leske. A ov sas Samaritanos. Akor odphenďa o Ježiš: Či na sasťile avri 10 džene? Kaj hine okla eňa džene? On na avle pale, hoj te lašaren le Devles, ča kada, so nane Židos? A phenďa leske: Ušči a dža, tiro pačaben tut zachraňinďa. Pre varesave džene, so pačanas andre peste, hoj hine čačipnaskere, a oklen ľikerenas sar binošnen, phenďa kada podobenstvo. Duj murša pes gele upre andro chramos te modľinel. Jekh sas farizejis, a dujto sas colňikos. O farizejis peske ačhiľa a kavke pes andre peste modľinelas: Devla, pajikerav tuke, hoj na som ajso sar okla manuša, so čoren, hine načačipnaskere a keren o lubipen, abo sar the kada colňikos. Poscinav duvar andro kurko a dav tuke e ďesjatka savorestar, Devla. A o colňikos ačhelas dural a na kamelas mek aňi o jakha te hazdel kijo ňebos, ale pes marelas andro koľin a phenelas: O Devla, av ke ma jileskero, bo som binošno. Phenav tumenge, hoj ov odgeľa andre peskero kher čačipnaskero, a oka na. Bo sako, ko pes upre hazdel, ela tele dikhlo, a ko pes tele dikhel, ela upre hazdlo. Andre ola dživesa sas o Zacharijaš nekbareder rašaj. Ov the leskeri romňi e Alžbeta sle lačhe manuša, bo on doľikerenas o zakonos le Devleskero. No len na sas čhave, a imar sle the phure. O Zacharijaš avľa andro Jeruzalem, hoj te kerel e rašajiko buči. Medik ov pripravinelas o sagutno thuv andro chramos, jekhvareste dikhľa le aňjelos te ačhel paš o oltaris. O Zacharijaš ačhiľa olestar prekvapimen the predarandutno. O aňjelos leske phenďa: Ma dara tut, o Del šunďa tiri modľitba. Tut the la Alžbeta ela muršoro, deha leske nav Jan. Ov ela baro manuš anglo Del. Anela but Izraeliten pale kijo Raj. Džala anglo Raj sar o prorokos Elijaš. Ov pripravinela le manušen le Rajeske. O Zacharijaš phenďa: Pal soste oda sprindžarava, hoj oda hin čačipen? O aňjelos phenďa: O Del man bičhaďa ke tute ola lačha spravaha. No vaš oda, hoj oleske na pačanďiľal, aveha ňemo, medik pes oda na ačhela. O manuša, so ačhenas avri, pes čudaľinenas, hoj so ajci o Zacharijaš andre kerel. Sar avľa avri andral o chramos u našči vakerelas, akor achaľile, hoj mušinďa vareso te dikhel. Sar o Zacharijaš dokerďa e rašajiko buči, geľa khere. Sar avľa o časos, hoj e Alžbeta te rodzinel, narodzinďa pes lake muršoro, avke sar oda phenďa o aňjelos. E Alžbeta the lakere prijateľja igen radisaľonas oleske, hoj o Raj la diňa čhavores. Sar sas le čhavoreske jekh kurko, občhinde les a dine les nav. Lengere prijateľja peske gondoľinenas, hoj le čhavores vičinena pal o dad. Ale e Alžbeta phenďa: Vičinena les Jan. Savore pes oleske čudaľinenas a phučenas le Zacharijašistar: Sar kames, hoj o čhavoro pes te vičinel? O Zacharijaš pisinďa pre tabuľa: Vičinela pes Jan. A akorestar chuďa pale te vakerel. Ole čhavorestar, so leske dine o nav Jan, bariľa avri jekh zoralo murš, sar pro ťelos, avke the pro duchos. Dživelas pre pušťa het le manušendar, dži adik, medik na chuďa te kazinel le Izraeloskere manušenge. Pajis, sar sikaďa o Ježiš peskere učeňiken, bičhaďa len, hoj te džan avri a te vakeren avrenge ola lava, so sikhľile. Sar avle pale ko Ježiš, ov lenge phenďa: Džan pre sera a sikra tumenge odpočovinen. A gele la loďkaha varekaj pre omuklo than, hoj te aven korkore. Ale o nipi len dikhle, hoj džan het, a but džene avle pre oda, kaj džan. Vaš oda but džene, so sas odarik andral o gavora, gele pešones pal lende, predenašle len a užarenas le Ježiš. A sar avľa o Ježiš avri andral e loďka, dikhľa ode ole nipen a sas leske pal lende pharo. Sikavelas len a sasťarelas le nasvalen. Sar imar zaračija, avle o učeňika ko Ježiš a phende: Pre kada than nane ňič so te chal, a imar hin but ori. Rozmuk len, hoj te džan andro gava the andro fori, hoj te cinen peske maro, bo nane len so te chal. Ale o Ježiš lenge odphenďa: Tumen len den te chal. Leskero prikazis prekvapinďa le učeňiken a phende leske: Kames, hoj te džas a te cinas vaš o 200 denara maro a te das len te chal? Ov lendar phučľa: Keci tumen hin mare? Džan te dikhel. Sar pes dodžanle, phende leske: Pandž mare the duj ribi. O Ježiš phenďa, hoj peske te bešen pre zeleno čar a te keren cikne skupinki po 100 the po 50. Sas ode 5000 murša the mek o džuvľa the o čhavore. Pajis ija ola pandž mare the duj ribi, dikhľa pro ňebos, požehňinďa a pajikerďa le Devleske. Sar oda kerďa, phagerelas o mare a delas le učeňikenge, hoj on te poden le manušenge. The ola duj ribi rozulaďa savorenge. Chale savore a čaľile. Ole marendar the ribendar mek ačhiľa a kidle upre 12 pherde bare košara. Andro dživesa, sar sas o Ježiš, o Rimana vladňinenas upral e Judsko. O rimaňike slugaďa sle pro buter thana pal caľi phuv, hoj te doľikeren o poradkos. Jekh rimaňiko veľiteľis, so ľidžalas 100 slugaďen, bešelas andro Kafarnaum. Les sas jekh sluhas, saves igen kamelas. Ov sas pro meriben nasvalo. Sar šunďa o veliteľis pal o Ježiš, bičhaďa ke leste le Židovike phurederen, hoj on te pomangen le Ježiš, hoj te avela te sasťarel leskere sluhas. On avle kijo Ježiš, igen les mangenas a phende: Zaslužinel peske, hoj leske oda te keres, bo ov kamel amare nipen, se mek e sinagoga amenge ačhaďa. Avke lenca o Ježiš geľa. Sar imar na sas dur ole kherestar, bičhaďa ke leste o veliteľis peskere kamaraten. Phenďa lenge: Phenen leske, hoj me phenav: Rajeja, na mušines te avel ke ma, bo na som hodno, hoj te aves andre miro kher. Ča phen jekh lav, a me pačav oleske, hoj miro sluha sasťola avri. Bo the me som manuš, so man hin e autorita. Bo te me phenava kaleske: Dža, ta džala, a avreske: Av, ta avela, a mire sluhaske: Ker kada, ov takoj kerela. Sar oda šunďa o Ježiš, čudaľinďa pes. Visaľiľa kijo nipi a phenďa lenge: Andro Izrael na dikhľom kajso baro pačaben. Ale phenav tumenge, hoj avena but džene pal o vichod the pal o zapad, a bešena paš o skamind le Abrahamoha, Izakoha the le Jakoboha andro ňeboskero kraľišagos. Ale o čhave le kraľišagoskere ena avri čhide andro baro kaľipen, kaj ela o roviben, a randena le dandenca andre dukh. O Ježiš phenďa olenge, so len o veliteľis bičhaďa pal leste: Phenen le veliteľiske: Kerava avke, sar pačanďiľa. Paľis o Ježiš bičhaďa le veliteľiskere prijateľen andre leskero kher. Sar on dogele, arakhle le veliteľiskere sluhas sastes. Jekh džives, sar zaračiľa, geľa o Ježiš le učeňikenca andre loďka. Ov lenge phenďa: Aven, džas pre dujto sera le moroske. Odgele pašal o nipi, a le Ježiš ile peha pre loďka, u džanas leha mek the aver loďki. Jekhvareste avľa bari burka la balvajatar, a o paňi pes hazdľa upre. O vlni pes vaľinenas andre loďka a sas andre pherdo paňi. O Ježiš sas palal andre loďka a sovelas peske pre perňica. Uštade les a phende leske: Učiteľina, tuke hin jekh, hoj kade meraha? Zachraňin amen. Ov ušťiľa a vriskinďa pre balvaj the pro moros: Preačh, čhit! Sar o Ježiš rozkazinďa, preačhiľa e balvaj, u sas igen čhit. U paľis phenďa peskere učeňikenge: So tumen avke daran? Mek furt tumen nane pačaben? On pes igen daranas, čudaľinenas a phenenas jekh avreske: Ko hino ov, hoj les e balvaj the o moros šunen? Aver džives ande ko Ježiš muršes, andre savo sas o demonos. Oda murš našti vakerelas aňi dikhelas, no o Ježiš les sasťarďa. O nipi pes igen čudaľinenas a phenenas: Šaj el o Ježiš o čhavo le Davidoskero? Ale o farizeja phende: Ov le bengeha tradel avri le demonen, bo les hin e zor le bengeskeri. Ale o Ježiš džanelas, so peske gondoľinen, u phenďa lenge: Dojekh kraľišagos, so pes rozulavel a džal pre peste, pes rozperela. The oda kher, savo hino rozulado pre peste, perel. Te o kraľišagos le bengeskero hino rozulado, akor sar šaj obačhola? No te me tradav avri le demonen le bengeha, tumare manuša len kaha traden avri? Ale te me le Devleskera zoraha tradav avri le demonen, ta akor avľa ke tumende le Devleskero kraľišagos. Oda ča sikavel pre oda, hoj avľa vareko zoraleder sar o beng, a lela le bengestar sa, so hin leskero. O colňika the o binošne avenas pašeder kijo Ježiš, hoj les te šunen. O farizeja the o zakoňika dudrinenas a phenenas: Kada manuš priilel le binošnen a chal lenca. O Ježiš lenge phenďa kada podobenstvo: Varesave manušes sas duj čhave. O terneder čhavo phenďa le dadeske: Dado, de mange miro kotor tire barvaľipnastar. A o dad lenge rozulaďa o barvaľipen. A na pregeľa but dživesa, a o terneder čhavo iľa savoro, a geľa het dur andre varesavi phuv. Ode dživelas barikanes, a rozkerďa savoro peskero barvaľipen. Sar imar savoro prechaľa, avľa bari bokh andre odi phuv, a ov bokhaľolas. Geľa ke varesavo manuš, so bešelas andre odi phuv, te mangel peske buči. Ov les bičhaďa pre peskere maľi, te čaľarel le balen. Sas leske igen pharo, zagondoľinďa pes a phenďa peske: Keci manuša keren buči ke miro dad, a hin len pherdo maro, a me kade merav bokhatar. Talam the me šaj kerav kajsi buči ke miro dad andre leskero kher. Uščiľa a avľa ke peskero dad. A sar mek sas dur, dikhľa les leskero dad, a sas leske pre leste igen pharo. Denašelas ke leste, chudňa les andre angaľi, a čumidelas les. O čhavo leske phenďa: Dado, kerďom binos anglo ňebos the angle tu. Imar buter na som hodno, hoj man te vičinav tiro čhavo. Akor phenďa o dad peskere sluhenge: Anen sigo avri ola nekfeder gada a uren les. Thoven leske angrusi pro vast the o sandalki pro pindre. Len ola thuľa gurumňora a murdaren la. Chas a radisaľuvas, bo kada miro čhavo sas mulo a obdžiďiľa, sas našado a arakhľa pes. A chudle te radisaľol. A leskero phureder čhavo sas pre maľa. Sar avelas pale a imar sas paš o kher, šunďa o bašaviben the o kheľiben. Ov rušľa a na kamňa te džal andre. Avke avľa pal leste leskero dad a mangelas les. Ale ov odphenďa peskere dadeske: Dikh, kajci but berš tuke služinav a furt kerav oda, so mange phenes, ale man šoha na diňal mek aňi kozica, hoj man te zabajinav mire kamaratenca. Ale sar avľa kada tiro čhavo, so prechaľa the rozkerďa tiro barvaľipen, murdarďal leske ola thuľa gurumňora. O dad leske phenďa: Čhavo miro, tu sal furt manca a savoro, so hin miro, hin the tiro. Ale kampel te radisaľol a te thovel baripen, bo kada tiro phral sas mulo a obdžiďiľa, sas našado a arakhľa pes. Paľis avle andro Jericho. Andre oda, sar avenas o Ježiš le učeňikenca the ola but nipi avri andral o Jericho, o koro Bartimeus, so sas le Timeoskero čhavo, bešelas paš o drom a žobrinelas. Sar šunďa o Bartimeus odi bari vika, so ode sas, phučelas le manušendar, hoj so pes ačhiľa. Sas leske phendo, hoj o Ježiš Nazaretsko džal pašal lende. O koro chudňa te vriskinel: Ježiš, Čhavo le Davidoskero, av ke ma lačho jileskero! Ola, so sle anglal, phende: Čhit! No ov mek zoraleder vriskinďa: Čhavo le Davidoskero, av ke ma lačho jileskero! Paľis o Ježiš zaačhiľa a phenďa: Vičinen les. Vičinde le kores a phende leske: Na dara, ušťi, vičinel tut. O Bartimeus chučiľa upre, čhiďa tele peskero plašťos a avľa ko Ježiš. O Ježiš leske phenďa: So kames, hoj tuke te kerav? O koro leske odphenďa: Učiťeľina, kamav te dikhel. Akor leske o Ježiš phenďa: Dža, tiro pačaben tut sasťarďa. Takoj chudňa te dikhel a džalas pal oda drom le Ježišoha. Lašarďa le Devles a o nipi, sar dikhenas, so pes ačhiľa, tiš lašarenas le Devles. Paľis geľa andro Jericho. Ode sas murš, so pes vičinelas Zacheus. Ov sas nekbareder colňikos a sas barvalo. Kamelas te dikhel, hoj ko hin o Ježiš, ale vaš oda, hoj sas ciknoro a sas ode but nipi, našti les dikhľa. Denašľa anglal a geľa upre pro dzivo figovňikos, hoj les te dikhel, bo odarik majinelas te predžal. Sar avľa o Ježiš pre oda than, dikhľa upre a phenďa leske: Zacheus, av sigo tele, bo adadžives mušinav te džal andre tiro kher. Ov avľa sigo tele a radišagoha les priiľa. Savore, so oda dikhle, dudrinenas a phenenas: Ko binošno manuš geľa andro kher. Sar sle andre, o Zacheus uščiľa a phenďa le Rajeske: Jepaš mire barvaľipnastar, Rajeja, dav le čorenge, a te varekas andre varesoste občorďom, dav leske pale štarval ajci. O Ježiš leske phenďa: Adadžives avľa o spaseňie kale khereske, bo he ov hino o čhavo le Abrahamoskero. Avke ľigende le Ježiš het katar o Kajfaš andro Pilatoskero palacis a sas tosara. Ale on na gele andre, hoj pes te na meľaren. Akor avľa o Pilat avri pal lende a phenďa: So hin tumen pre kada manuš? Odphende leske: Te na kerďahas kada manuš namište, na anďamas les ke tu. No o Pilat phenďa: Len les tumen a sudzinen les pal tumaro zakonos. O Židi leske phende: Amen našči ňikas murdaras. O Pilat geľa pale andro palacis, vičinďa le Ježiš a phenďa leske: Sal tu oda židoviko kraľis? O Ježiš odphenďa: Miro kraľišagos nane andral kada svetos. Akor sal tu kraľis? Phučľa lestar o Pilat. O Ježiš odphenďa: Tu mište phenes, hoj me som kraľis. Me pre oda avľom pro svetos, hoj te sikavav, so hin o čačipen. O Pilat leske phenďa: So hin o čačipen? Geľa pale avri paš o Židi a phenďa lenge: Me pre leste na arakhľom ňič nalačho, ale hin man jekh zvikos, hoj premukav jekh bertenošis pre Patraži. So, kamen, hoj tumenge te premukav le židovike kraľis? Akor savore vriskinde a vičinenas: Na les, ale le Barabaš! A o Barabaš sas zbujňikos. Akor iľa o Pilat le Ježiš a diňa les te marel le bičoha. O slugadža kerde le kandrendar koruna a thode leske la pro šero. Urde les andro purpurovo plašťos, avenas paš leste a phenenas: Mi dživel o Židoviko kraľis! A marenas les pal o šero. Akor avľa o Pilat pale avri a phenďa lenge: Dikh, anav tumenge les avri, hoj te prindžaren, hoj na arakhav pre leste ňič nalačho. Avke avľa o Ježiš avri la kandraďa korunaha, urdo andro purpurovo plašťos, a o nipi vriskinenas: Ukrižin les! Ukrižin les! O Pilat lenge phenďa: Len les a tumen les ukrižinen, bo me pre leste na arakhav ňič nalačho. O Židi leske odphende: Amen hin o zakonos a pal amaro zakonos mušinel te merel, bo kerelas pestar Čhavo le Devleskero. Sar šunďa o Pilat oda lav, mek buter pes daralas. Akorestar les kamelas o Pilat te premukel, ale o Židi ča vriskinenas: Te kales premukeha, na sal le cisariskero prijaťeľis, bo sako, ko pestar kerel kraľis, džal pro cisaris. Akor o Pilat iľa le Ježiš avri a bešľa peske pro sudno stolkos, a ande le Ježiš ke leste a phenďa le nipenge: Kade hin tumaro kraľis! No o nipi vriskinde: Ukrižin les! A o Pilat lenge phenďa: So, te ukrižinel tumare kraľis? Ale o nekbareder rašaja odphende: Nane amen kraľis, ča o cisaris. Avke o Pilat lenge les diňa, hoj les te ukrižinen. O čhavoro o Jan pes narodzinďa sigeder sar o Ježiš varesave čhonenca la Alžbetake the le Zachariašiske. Ov bariľa avri a ačhiľa zoralo andro duchos the pro ťelos. Oda Jan dživelas pre pušťa. Ov sas urdo andre cipa pal e ťava, pašal o per les sas cipuno sirimos, a chalas kobilki the maľakero medos. Ode pre pušťa o Del prevakerďa ko Jan. Oda sas akor, sar sas o Pilat guverneris andro Jeruzalem a vladňinelas upral e Judsko phuv. Akor o Jan chudňa te vakerel le Devleskero lav le Židenge. Ov džalas pal caľi phuv pašal o paňi Jordan a phenelas: Omuken tumaro binošno dživipen, visaren pes le binendar a den pes te bolel, a o Del tumenge odmukela tumare bini. Akor avenas ke leste o nipi andral calo Jeruzalem the andral calo Judsko ko paňi Jordan, kaj len bolelas. A sar dikhľa but farizejen the saducejen, hoj aven pre leskero boľipen, dophenďa lenge: Fajta sapengeri! Ko tumenge sikaďa, sar te denašel le Devleskera choľatar, so avela? Akor dživen avke, hoj o nipi te dikhen, hoj tumen visarďan tumare binendar. Ma gondoľinen peske, hoj šaj phenen: Se o Abraham hino amaro dad. Se o Del kale barendar šaj kerel le Abrahamoskere čhaven. Akor o manuša phende: So mušinas te kerel? O Jan odphenďa: Te varekas hin duj gada, mi del oles, kas nane. A te varekas hin varesavo chaben, mi ulavel pes leha. The o colňika pes avle te bolel a phučle lestar: Učiťeľina, amenge so kampel te kerel? Ov lenge phenďa: Ma kiden buter love avri, sar kampel. A phučle lestar the varesave slugaďa: A amenge so kampel te kerel? Phenďa lenge: Ňikas ma daraven, ma kiden ňikastar avri buter, sar kampel, aňi ma keren ňič klamišagoha, a mi el tumen dos oda, so zaroden. O manuša pes čudaľinenas a gondoľinenas andre peskere jile pal o Jan, či ov nane o Kristus. Ale o Jan odphenďa savorenge: Avel mandar vareko bareder, kaske na som hodno te rozphandel o sirimocis pro sandali. Me tumen bolav le paňeha, ale ov tumen bolela le Sentne Duchoha the la jagaha. Andre leskero vast hin o vejaris a ov prežužarela peskero humnos. O prežužardo ďiv sthovela andre peskeri šopa, ale o phus labarela. O Jan sas oda manuš, pal savo o Izaiaš phenďa: Kada hin o hangos, so vičinel pre pušťa: Pripravinen o drom le Rajeske, rovňaren avri leskere chodňiki. A o Ježiš sas jekh olendar, so avľa ko Jan, hoj pes te del te bolel. Ale o Jan pes čudaľinelas, hoj o Ježiš avľa ke leste. A na kamelas leske te domukel a phenďa: Mange kampel, hoj te avav boldo tutar, a tu aves ke ma? Ale o Ježiš leske odphenďa: Muk avke, bo oda hin oda, so o Del kamel, hoj te keras. Avke les o Jan bolďa. Sar sas o Ježiš boldo, takoj avľa avri andral o paňi. A phundriľa leske o ňebos a dikhľa le Devleskere Duchos, so sar holubica avelas tele pre leste. A andral o ňebos šunďiľa o hangos: Kada hin miro Čhavo, saves kamav. Andre leste man hin o radišagos. Takoj les o Sentno Duchos ľigenďa pre pušťa. 40 ďivesa the rača na chalas ňič, medik na sas igen bokhalo. Paľis avľa o beng, hoj les te cirdel pro binos. Vaš oda, hoj džanelas, hoj o Ježiš sas igen bokhalo, o beng lestar phučľa: Te sal čačes o Čhavo le Devleskero, phen, hoj kale barendar te ačhen mare. O Ježiš odphenďa: Hin pisimen: O manuš na dživela ča le marestar, ale dojekhe lavestar, so o Del phenel. Akor les iľa o beng andro Sentno Foros a thoďa les te ačhel upre pro agor le chramoske a phenďa leske: Te sal Čhavo le Devleskero, čhiv tut kadarik tele. Se hin pisimen: Prikazinela peskere aňjelenge pal tu a chudena tut pro vasta, hoj te na demes o pindro pro bar. O Ježiš leske odphenďa: Ale hin the pisimen: Na pokušineha tire Rajes, tire Devles. Paľis les iľa o beng pro igen učo than a sikaďa leske savore kraľišagi le svetoskere the lengero šukariben, a phenďa leske: Kada savoro tuke dava, te angle mande pereha a banďoha. Akor leske phenďa o Ježiš: Dža het, bengeja, bo hin pisimen: Ča anglo Raj, tiro Del, banďoha a ča leske korkoreske služineha. Akor les o beng omukľa a avle o aňjela a kerenas pašal leste. O Ježiš sas paš o moros andro Kafarnaum. Zgele pes ode igen but nipi. Jekh židoviko angluno manuš avľa ko Ježiš a leskero nav sas Jairus. Sar dikhľa le Ježiš, peľa pro khoča anglal leste a igen les mangelas: Miri čhajori imar merel, mangav tut, hoj te aves te thoves pre late o vasta, hoj te sasťol avri a te dživel. A o Ježiš džalas pal leste. No džanas pal leste the igen but nipi a ispidenas les pal savore seri. Akor sas ode jekh džuvľi, so sas 12 berš nasvaľi pro džuvľikano nasvaľiben. Oj diňa savore peskere love avri le doktorenge a igen but lendar cerpinďa. No ňič lake oda na pomožinďa, ale sas lake mek goreder. Oj sar šunďa pal o Ježiš, avľa maškar ola but nipi palunestar ko Ježiš a dotkňinďa pes leskere gadendar. Bo phenďa peske: Ča te man leskere gadendar dotkňinava, sasťuvava avri. A takoj lake preačhiľa o rat te džal andral lakero ťelos a šunďa, hoj hiňi sasťarďi avri andral peskero nasvaľiben. O Ježiš takoj prindžarďa, hoj lestar geľa avri e zor, visaľiľa kijo zastup a phučľa: Ko pes dotkňinďa mire gadendar? O učeňika leske phende: Se dikhes, hoj tut o manuša ispiden pal savore seri, a tu phučes: Ko pes mandar dotkňinďa? Ale sar o Ježiš furt ča dikhelas pašal peste, odi džuvľi avľa a peľa ke leskere pindre a phenďa avri, so late sas. O Ježiš lake phenďa: Čhaje miri, tiro pačaben tut sasťarďa. Dža andro smirom. Medik ov laha vakerlas, avle andral o kher khatar o Jairus o nipi a phende leske: Tiri čhajori imar muľa, de smirom le učiťeľiske. O Ježiš šunďa, so leske phende ola nipi, visarďa pes ko Jairus a phenďa: Na dara, ča pača. A na domukľa ňikaske pal peste te džal, ča le Petroske, le Jakoboske the le Janoske, le Jakoboskere phraleske, andro kher, kaj sas e čhaj. Avle andro kher ko Jairus a dikhle ode but manušen, so roven a keren bari vika. O Ježiš geľa andre a phenďa lenge: Soske keren vika a roven? Se e čhajori na muľa, oj ča sovel. A on lestar ča asanas. No ov traďa avri savoren, iľa la čhajorakera da the le dades, the olen, so sas leha, a gele andre, kaj pašľolas e čhajori. Chudňa la čhajorakero vast a phenďa lake: Talita kumi, so hin prethodo sar: Čhajorije, tuke phenav, ušťi. E čhajori takoj ušťiľa a phirelas, bo sas lake 12 berš. Savore pes igen čudaľinenas. O Ježiš lenge igen prikazinďa, hoj oda te na vakeren ňikaske. A paľis lenge phenďa, hoj la te den te chal.